السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ اَسہِ چھِ وۄمید زِ تُہۍ سٲری ٲسِو بصحت سلامت۔ اللہ تعالیٰ تھٲیِن تۄہہِ تہٕ اَسہِ پانَس حِفظِ امانَس منٛز۔ ذایقہ آز کشمیٖری کِچنَس منٛز چھِ اَسہِ آز پنٛنٮ۪ن وِورَن ہِنٛزِ فرمٲیش پٮ۪ٹھ چِکن یَکھٕنۍ بَناوٕنۍ۔ اَمہِ باپَتھ چھُ مےٚ نیُمُت چِکن تہٕ یہِ چھُ مےٚ گۄڈَے تھوٚومُت چھٔلِتھ۔ یَتھ آبَس منٛز مےٚ یہِ چھوٚل، تَتھ آبَس اوس مےٚ ترٛوومُت نوٗن تہٕ سِرکہٕ۔ تَمہِ سۭتۍ چھُ کۄکُر اَصٕل پٲٹھۍ صاف تہِ گژھان تہٕ پھُکُر اَننٕچ تہِ چھَنہٕ ضوٚرَتھ پٮ۪وان کینٛہہ۔ یَپٲرۍ کِنۍ ترٛوو مےٚ تایہِ منٛز تیٖل تہٕ اَتھ منٛز کَرَن بہٕ چِکَن فرٛاے۔ سۭتی کَرٕ بہٕ تۄہہِ یہِ کَتھ گوشہِ گُزار زِ آز ہٮ۪مہٕ بہٕ وِورَن ہٕنٛدۍ ناو ویٖڈیو کِس ٲخرَس پٮ۪ٹھ۔ پٔتمٮ۪ن ویٖڈیووَن منٛز ٲس کینٛہو وِورو مےٚ کومٮ۪نٛٹ لیوٚکھمُت زِ یَتھ چَنلہِ پٮ۪ٹھ مَتہٕ ؤنۍ تو تُہۍ نُسخہٕ کینٛہہ، تہٕ حال حالٕے اوس أکۍ محترمَن ووٚنمُت زِ اگر تُہۍ الگ اَکھ چَنَل بَنٲیہِو یِمَن گَریلوٗ ٹوٹکَن خٲطرٕ، تہٕ سُہ گٔیو سٮ۪ٹھٕے بہتر، تِکیٛازِ اَسہِ چھُ یِوان دِقت ریسپی وٕچھنَس منٛز۔ تہٕ ییٚمِس ریسپی وٕچھنُک شوق آسہِ ہا، سُہ وٕچھِ ہا یَتھ چَنلہِ پٮ۪ٹھ۔ تہٕ ییٚمِس گَریلوٗ ٹوٹکہٕ آسَن بوزٕنۍ، سُہ وٕچھِ ہا دوٚیمہِ چَنلہِ پٮ۪ٹھ، بوزِ ہا سُہ گَریلوٗ ٹوٹکہٕ۔ یِہِنٛز سَجَشَن کٔر مےٚ قبوٗل، تہٕ ییٚتٮ۪ن دِمہٕ بہٕ تِمَن وِورَن مسیج زِ یِم مےٚ نُسخہٕ چھِ منٛگان۔ مےٚ نیوٗ وۄنۍ یِہوٚے فٲصلہٕ زِ ذایقہ آز کشمیٖری کِچن یوٗٹیوٗب چَنلہِ ہِنٛزن ویٖڈیووَن منٛز آسہٕ بہٕ صرف تفصیٖل سان ریسِپی کران شِیَر، تہٕ بیٚیہِ آسو ہٮ۪وان وِورَن ہٕنٛدۍ ناو تہٕ گَریلوٗ نُسخہٕ یِم بہٕ وَنان چھَس۔ تُہٕنٛزِ فرمٲیشہِ پٮ۪ٹھ آسہٕ بہٕ گَریلوٗ ٹوٹکے وَنان۔ وۄنۍ گوٚو، یہِ کَتھ چَنلہِ پٮ۪ٹھ وَنہٕ بہٕ، سُہ کَرٕ بہٕ تۄہہِ سۭتۍ شِیَر یِنہٕ وٲلِس ویٖڈیووَس منٛز۔ بہٕ وَنہٕ تۄہہِ چَنلہِ ہُنٛد ناو تہٕ سُہ چَنَل کٔرِو تُہۍ سَبسکرایب۔ یِمَن تہِ دِلچسپی آسہِ نہ، یِم نُسخہٕ چھِ منٛگان، گَریلوٗ نُسخَن سۭتۍ یِمَن دِلچسپی آسہِ یا زِندگی ہِنٛدۍ مسلہٕ مسٲیِل آسَن، تَتھ بارَس منٛز تہِ کَرو تٔتھی چَنلہِ پٮ۪ٹھ کَتھ۔ أکۍ وِورَن اوس پننہِ یوٗزَر ID پٮ۪ٹھ سوال کوٚرمُت پٔتمِس ویٖڈیووَس منٛز زِ یِمَن چھُ تقدیٖرُک نیاے پیوٚمُت۔ یِم اگر فیس بُک پیج کِس مَسٮ۪نجَرَس پٮ۪ٹھ پَنُن سوال کَرَن تہٕ یِمَن دِمہٕ بہٕ بہتریٖن مشوَرٕ تٔتھی فرصت سان۔ یَپٲرۍ کِنۍ وٕچھِو تۄہہِ زِ کۄکُر کوٚر مےٚ فرٛاے تہٕ وۄنۍ ترٛٲے مےٚ اَتھ تایہِ منٛز گَنٛڈٕ فرٛاے کَرنہٕ باپَتھ۔ گَنٛڈٕ چھِ مےٚ بالکل اَصٕل پٲٹھۍ فرٛاے کَرٕنۍ۔ یَپٲرۍ اوٚن مےٚ ییٖتِس کالَس زامُت دۄد تہٕ یہِ چھَس بہٕ وِسک کَران تہٕ سۭتی کَرٕ بہٕ اَتھ اَکھ ٹھوٗل ایڈ، تِکیٛازِ ٹھوٗل ایڈ کَرنہٕ سۭتۍ چھِ اَکھ یَکھنہِ منٛز اَلگٕے ٹیسٹ یِوان۔ تہٕ دوٚیِم چھُ اَتھ یہِ فٲیدٕ زِ اگر دۄدَس منٛز کینٛہہ کَسَر آسہِ، ییٚمہِ کہِ وجہ سۭتۍ کُنہِ ساتہٕ یَکھٕنۍ چھِ پھَٹان، وۄنۍ ییٚلہِ اَتھ ٹھوٗل آسہِ ایڈ کوٚرمُت، یَکھٕنۍ چھَنہٕ ہرگِز تہِ پھَٹان۔ زامُت دۄدَس سۭتۍ ٹھوٗل ایڈ کَرنہٕ پَتہٕ چھُ آسان زامُت دۄد خوٗب وِسک کَرُن۔ تہٕ یَپٲرۍ کِنۍ چھُو تُہۍ وٕچھان، یَپٲرۍ چھَس بہٕ گۄڈٕ مٔنٛزی دِوان گَنٛڈَن تہِ کھَلَن، یِم تہِ گژھن نہٕ دَزٕنۍ کینٛہہ۔ یِم گَنٛڈٕ چھِ مےٚ پَتہٕ ٲخرَس پٮ۪ٹھ یَکھنہِ منٛز ایڈ کَرٕنۍ۔ ٲخرَس پٮ۪ٹھ ییٚلہِ اَتھ یَکھنہِ یِم گَنٛڈٕ چھِ ایڈ کَران، تہٕ پَتہٕ چھِس گرٛٮ۪کہٕ زٕ ترٛےٚ دِوان، یَکھٕنۍ چھِ بَڑٕ سُپیشَل گژھان۔ یَتھ چَنلہِ پٮ۪ٹھ چھِ یَکھنہِ ہِنٛزٕ واریاہ ویٖڈیو۔ مَشروٗمَن باپَتھ چھِ فرمٲیش یِوان، مَشروٗم یَکھٕنۍ تہِ چھِ بَڑٕ سُپیشَل۔ تہٕ مٔزیٖد تہِ چھِ کینٛہہ یَکھنہِ، ییٚمِس دِلچسپی آسہِ، سُہ ہیٚکہِ تِمہٕ یَکھنہِ ٹرٛاے کٔرِتھ۔ گَنٛڈٕ مۄکلٲے مےٚ فرٛاے کٔرِتھ تہٕ وۄنۍ لٲج مےٚ دۄدَس آمَن کَڑنہٕ باپَتھ بیٛاکھ تٲو گَگَس۔ اَتھ منٛز ترٛوو مےٚ وۄنۍ دۄد تہٕ سۭتی ترٛاوٕ بہٕ اَتھ کینٛہہ ثوبوٗت مصالہٕ تہِ۔ یِم چھِ سَبٕز ٲلہٕ۔ اَمہِ پَتہٕ ترٛاوٕ بہٕ اَتھ دالچیٖن۔ تہٕ دالچیٖن ترٛاونہٕ پَتہٕ کَرٕ بہٕ اَتھ منٛز زیُر تہِ ایڈ۔ مصالہٕ کۭتیٛاہ کَرو ایڈ، اَمیُک دارمدار چھُ اَتھ چیٖزَس پٮ۪ٹھ زِ ماز یا کۄکُر کوٗتاہ آسہِ اَسہِ نیُمُت یَکھنہِ بَناونہٕ خٲطرٕ۔ تَمی مُطٲبِق چھِ أسۍ اَندازَس پٮ۪ٹھ مصالہٕ تہِ ترٛاوان۔ یَپٲرۍ کِنۍ ترٛٲے مےٚ یَتھ رۄنٛگ تہٕ مَرژٕ پھٔلۍ زٕ ژور تہِ۔ یَکھنہِ دِژ مےٚ کھَلَن کھَلَن تہٕ اَتھ چھَس بہٕ آمَن تہِ کَڑان۔ وۄنۍ ترٛوو مےٚ اَتھ یہِ بٲدیان پوڈَر اَکھ چَمچہٕ تہٕ بیٚیہِ ترٛاوٕ بہٕ وۄنۍ اَتھ یہِ شوٗنٛٹھ پوڈَر۔ شوٗنٛٹھ پوڈَر چھِ آسان أدرَکَس بَنیومُت، یہِ چھِ ہوٚکھ أدرَک آسان پیٖسنہٕ آمُت تہٕ أسۍ چھِ وَنان شوٗنٛٹھ پوڈَر۔ وۄنۍ دِمہٕ بہٕ اَتھ کینٛہَن مِنٹَن بیٚیہِ کھَلَن تہٕ یہِ مۄٹراوَن بہٕ واریاہ اَصٕل پٲٹھۍ۔ ماشاء اللہ، یَپٲرۍ کِنۍ وٕچھتو دۄد کوٗتاہ مَٹیو۔ تہٕ وۄنۍ ترٛوو مےٚ اَتھ منٛز یہِ چِکَن۔ اَتھ دِمہٕ بہٕ کھَلنہٕ زٕ ژور تہٕ یہِ رَلاوَن بہٕ اَصٕل پٲٹھۍ اَتھ دۄدَس سۭتۍ۔ اَمہِ پَتہٕ ترٛوو مےٚ اَتھ رُہنُک پیسٹ رَژھ کھنٛڈ۔ اَتھ یَکھنہِ چھِ کھَلَن کھَلَن جٲری تھاوٕنۍ۔ اَمہِ پَتہٕ کَرٕ بہٕ وۄنۍ اَتھ سۭتۍ ایڈ تھوڑا سا مَرژٕوانٛگَن رَژھِ ہنا اَکھ، لیکِن یہِ چھِ آپشنَل، ییٚمِس نہٕ پَسنٛد آسہِ سُہ ترٛایہِ نہٕ کینٛہہ۔ وۄنۍ گوٚو، ییٚلہِ تہِ تُہۍ یَکھٕنۍ بَنٲیِو، اَکہِ لَٹہِ ترٛٲیزیو مَرژٕوانٛگَن رَژھ کھنٛڈ، پَتہٕ وٕچھزیو ہُتھ یَکھنہِ تہٕ یَتھ یَکھنہِ منٛز کیٛاہ فرق چھِ۔ یَپٲرۍ کِنۍ وٕچھِو تۄہہِ یَکھنہِ منٛز کٔر مےٚ آبہٕ ہن تہِ ایڈ۔ اَمہِ پَتہٕ دِمہٕ بہٕ اَتھ بیٚیہِ کھَلنہٕ زٕ ژور تہٕ وۄنۍ ترٛاوٕ بہٕ اَتھ یہِ بَٹَر تہٕ بیٚیہِ ترٛاوٕ بہٕ اَتھ یہِ گَنٛڈٕ، سۭتی ترٛاوٕ بہٕ اَتھ یہِ نُنہٕ رَژھِ ہنا اَکھ۔ اَمہِ پَتہٕ دِمہٕ بہٕ بیٚیہِ کینٛہَن مِنٹَن اَتھ یَکھنہِ پاکھ، تہٕ مگر یہِ یَکھٕنۍ چھِ ٹھانٛڈٕ ؤژھٕے تھاوٕنۍ، ٹھانٛڈ دِتھ چھَنہٕ پاکَس لاگٕنۍ کینٛہہ۔ ماشاء اللہ، ماشاء اللہ، وٕچھتو تُہۍ یَکھٕنۍ کۭژاہ مۄٹے۔ اَتھ یَکھنہِ منٛز ییٚتٮ۪ن مےٚ بَٹَر کٔر استعمال، تَتٮ۪ن ہٮ۪کو أسۍ گٮ۪و تہِ استعمال کٔرِتھ۔ یَپٲرۍ کِنۍ گٔے یَکھٕنۍ تیار تہٕ وۄنۍ ترٛوو مےٚ اَتھ یہِ پُدنہٕ چَمچہٕ اوٚڑ۔ پُدنہٕ پاوڈَر ترٛاونہٕ پَتہٕ دِمہٕ بہٕ اَتھ بیٚیہِ گرٛٮ۪کہٕ زٕ ترٛےٚ۔ تہٕ ییٚتٮ۪ن وَنہٕ بہٕ تۄہہِ یہِ کَتھ زِ اگر تۄہہِ أزِچ یَکھنہِ ہٕنٛز ریسِپی ٹارِ کھٔژ، ویٖڈیو کٔرۍزیون لایِک تہٕ پنٛنٮ۪ن سۭتٮ۪ن سۭتۍ کٔرۍزیون شیر۔ یَپٲرۍ کِنۍ آیہِ یَکھٕنۍ وۄنۍ تیار۔ بسم اللہ کٔرِتھ والَن بہٕ تٲو گَگہٕ پٮ۪ٹھٕ بۄن تہٕ بسم اللہ کٔرِتھ کَرون وۄنۍ گرما گرم یَکھٕنۍ سٔرٕو۔ تہٕ یَکھنہِ کَرٕ بہٕ ٹیسٹ تہِ، سۭتی ہٮ۪مہٕ بہٕ تِمَن وِوَرَن ہٕنٛدۍ ناو تہِ، یِمو تَتھ ویٖڈیووَس کومٮ۪نٛٹ چھِ لیوٗکھمُت، یُس مےٚ ییٚمہِ برٛونٛہہ اَپلوڈ چھُ کوٚرمُت، یَتھ منٛز مےٚ خوٗبصوٗرت بننہٕ باپتھ ہوم میڈ کریٖم تۄہہِ سۭتۍ شیر کٔر۔ سوپور پٮ۪ٹھ چھِ محترمہ غزالہ یوسف، میٖر ثنا، آسیہ نبی، سمر جان، ماہی جان، عفا مالی، بٹ جنید، نثار احمد، رحمت جان، بٹ امیہ، مسٹر راشد، سمرین جان، ڈار ماریا، بسمہ نثار، مینو، آسیہ نبی، نثار احمد، علینا بٹ، عظمیٰ رشید، عظمیٰ بشیر، ڈار ہنو، زبیر وانی، بٹ جنید، مجید عبدل، بٹ حسین، محمد حمید، نذیر وانی، مٲگرے عامر، مدثر بٹ، بٹ صبو، نذیر احمد، رحمت جان۔ تۄہہِ علاوٕ چھِ واریاہو وِوَرو یوٗزَر ID پٮ۪ٹھٕ کومٮ۪نٛٹ کوٚرمُت۔ تُہُنٛد تہٕ تِمَن سارنٕے وِوَرَن ہُنٛد چھَس بہٕ تہہِ دِلہٕ شُکریہ ادا کران۔ سۭتی تِمَن وِوَرَن ہُنٛد تہِ یِمو پٔتمٮ۪ن ویٖڈیووَن کومٮ۪نٛٹ چھِ لیوٗکھمُت۔ تۄہہِ چھِ ذائقاز کشمیٖری کِچنٕچہِ ویٖڈیو ٹارِ کھسان تہٕ تُہۍ چھِو جان جان کومٮ۪نٛٹ لیکھِتھ اَسہِ لول بَران۔ اَمہِ باپتھ چھَس بہٕ بیٚیہِ اَکہِ لَٹہِ تُہُنٛد تہہِ دِلہٕ شُکریہ ادا کران۔ یَپٲرۍ کِنۍ مۄکلو مےٚ بَتہٕ کھٮ۪تھ تہٕ اللہ تعالیٰ سُنٛد کوٚرُم شُکُر ادا۔ یَکھٕنۍ ٲس سٮ۪ٹھٕے مَزٕدار گٔمٕژ تہٕ تُہۍ تہِ کٔرۍزیو یہِ ریسِپی ٹرٛاے تہٕ پنٛنہِ فیملی سۭتۍ تُلۍزیو اَمہِ نعمتُک لطف۔ وۄنۍ یِمو نہٕ وٕنیُک تام سٲنۍ یوٗٹیوٗب چَنَل آسہِ سَبسکرایب کٔرمٕژ، تِم کٔرۍتن چَنَل سَبسکرایب۔ تِم اَسہِ فیس بُک پیجَس پٮ۪ٹھ چھِ وٕچھان، تِم کٔرۍتن سون فیس بُک پیج فالو، تاکہِ یِنہٕ واجنٮ۪ن ویٖڈیووَن ہٕنٛز نوٹِفِکیشَن واتہِ تۄہہِ تامَتھ بر وقت۔ انشاء اللہ الرحمن یِمو نٔیِس ویٖڈیووَس منٛز تُہٕنٛدِ باپتھ بیٛاکھ سٕپیشَل ڈٲلۍ ہٮ۪تھ۔ توٚتام تُہۍ تہٕ أسۍ اللہ تعالیٰ ہَس حوالہٕ۔ اللہ نگہبان۔